الحمدللہ جی، فجر کی نماز جدہ میں نصیب ہوئی ہے، اس کے بعد مکہ کا سفر جاری ہے اور بس سکون مل رہا ہے۔ جیسے جیسے قریب ہوتے جا رہے ہیں، ویسے ویسے جذبات بھی بدلتے جا رہے ہیں لمحہ بہ لمحہ، اور سامنے جو مجھے نظارے نظر آ رہے ہیں، اس سے مزید بے چینی بھی بڑھتی جا رہی ہے اور سکون بھی ملتا جا رہا ہے۔ تو آپ سب نے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے کہ میں آپ کے لیے جو دعائیں مانگوں، وہ اللہ قبول فرمائے۔ میں نے آپ کے حصے کی دعائیں مانگنی ہیں اور آپ یہ دعا کریں کہ اللہ پاک میری دعائیں قبول فرمائے۔ اور پوری امید ہے، انشاءاللہ وہ قبول کرے گا۔ اگر یہاں پہ بلایا ہے تو قبول کرنے کے لیے بلایا ہے۔ جب تک بلایا نہیں تھا تو تب تک تو شک تھا، اب خیر کوئی شک نہیں ہے۔ ہم جیسے ناکارہ بندے، بیکار بندے، اگر یہاں پہ حاضری دینے آئے ہیں یا ہمیں حاضری نصیب ہو رہی ہے، تو یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پہ بڑا کرم کیا ہے اور وہ ہم سے راضی ہے۔ وہ ہم سے راضی ہے، ہمارے وسیب سے راضی ہو جائے، ہمارے وطن سے راضی ہو جائے۔ جس مقصد کے لیے ہم کام کر رہے ہیں، اللہ پاک اس میں بھی کامیابی دے۔ خیر، یہ مکہ کا منظر ہے، یہ مکہ کی نشانی ہے، جسے دیکھتے ہی اکثر خیال آتا ہے کہ کاش ہم بھی مکہ جائیں۔ اس وقت میرے الفاظ کچھ ایسے ہیں، جذبات زیادہ ہیں، اس وجہ سے الفاظ کم ہیں، جذبات زیادہ ہیں۔ لیکن میں پھر بھی کوشش کروں گا کہ اپنے جذبات کے ساتھ ساتھ الفاظ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں۔ جہاں پہ جذبات اور الفاظ مل جاتے ہیں، پھر وہاں پہ کسی تیسری چیز کی گنجائش نہیں رہتی۔ الحمدللہ، ہم مکہ میں داخل ہو چکے ہیں۔ سامنے کلاک ٹاور ہے اور یہاں پہ ہمارا ہوٹل ہے۔ بھائی صاحب ساتھ ہیں، خیر سے یہ بھی پاکستانی ہیں، تو یہ ہمیں ہوٹل پہ چھوڑیں گے۔ اس کے بعد میں جاؤں گا، عمرہ کروں گا۔ عمرہ کرنے کے بعد، آپ سب کے لیے دعائیں مانگنے کے بعد، پھر سوشل میڈیا پہ آ کے آپ کو بتاؤں گا کہ میں بس ہو آیا ہوں۔ آپ یقین کریں، پوری رات روتے ہوئے گزری ہے۔ مطلب، پہلا گھنٹہ تو جہاز کا جو تھا، وہ بڑا پرسکون تھا، آگے والا جو تھا، وہ روتے ہوئے گزرا۔ یہ نہیں ہے کہ ڈر لگے، بس سارا راستہ یہی سوچتا رہا ہوں کہ میں ایک مزدور بندہ تھا، ادنیٰ سا، ناکارہ سا انسان، اور اللہ پاک نے کیسے مجھے سلیکٹ کر لیا ہے۔ میرے پاس الفاظ نہیں تھے اور میں بس یہی دعا کر رہا تھا کہ میں راضی ہوں، مجھے اب کچھ ملے نہ ملے، میں راضی ہوں، بس اللہ پاک مجھ سے راضی ہو جائے۔ اور آپ سب دعا کریں، اللہ پاک راضی ہو جائے۔ میں دوبارہ کہنا چاہتا ہوں کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، جذبات ہیں۔ اب جذبات سمجھیں گے تو الفاظ سمجھ آ جائیں گے، صرف الفاظ سمجھیں گے تو آج الفاظ ادھورے ہیں۔ آج میرے پاس ولاگ نہیں ہے، آج میرے پاس صرف اور صرف جذبات ہیں۔ یہ ہے مکہ، اور بس انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ جتنے دن مکہ میں ہیں، پھر آگے مدینہ میں ہوں گے، سارے آپ لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ میں شیئر کرتا رہوں گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جس کا کوئی پیغام ہو، وہ مجھے کمنٹ میں بتا سکتا ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ ہر ایک کا پیغام پہنچا دوں۔